Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi Aho Ua nei. Fakamua, ko e taha tohi ole he matua ko Ian Hipa ke he fakafiliaga tokoluga ha Niue, ke uta kehe e fakafiliaga ne kua talaga he tau leoleo ki a ia, ne pehē ko ia ne tugi e fale he tau magaaho kua mole i Hikutavake, kua moua mai e fifiliaga he fakafiliaga tokoluga ha Niue. Ko e tohi ole ha Mr Ian Hipa, muitua ke he matafakatufono 281 puipui 3 he tau matafakatufono Niue, tau 1966, ke uta kehe e tau fakahala ha kua nākai fai fakamooliaga. Ko e magaaho nei kua moua mai e fifiliaga he fakafiliaga tokoluga Niue, kua nākai talia he fakafiliaga ke uta kehe e fakahala nei. Mo e fakailoa foki ki a ia nei ka manako ke fai talahauaga pehē nei, ke uta kehe e tau hokotaki, to tuku atu ke fai fakakiteaga ka oti e fakafiliaga ke he lekua ne tupu. Kua amanaki ke ta atu e fakaholoaga nei ke he fakafiliaga tokoluga Niue, kua fakamau ke fakahoko ai ke he aho 16 he mahina ha Iulai. Ko e magaaho nei, hane fai kumikumi matakau leoleo ke he taha lekua mo e hokotaki kua talaga, kua eke fakakelea he taha tagata e taha tama fifine ke he tau mahina kua mole. Pehē e takitaki leoleo ko Mark Chenery, fai hokotaki kua moua e lautolu ke he faahi gahua mai he taha tama fifine ke he lekua kua tupu ki ai. Ka ko e magaaho nei ne pehē ai e takitaki leoleo, fakatali agaia a lautolu ke he tau hokotaki mai he taha matakau i Niu Silani, kua sivi ai falu e tau koloa kua ta atu ki Niu Silani mai he lekua nei. Mo e ko e maeke laia a lautolu ke moua taha fifiliaga, ko e taute fēfē e lekua nei, ka moua mai e tau fakailoaaga ia. Hane fai fakaotioti e matagahua ke fakafoou ono e tula vai ke he motu, mo e ua e tula ne kua tutaki atu mai i Tapeu. Ko e matagahua nei he faahi gahua vai ne kua fakatupe ai he NZ Aid, kua fuafua ko e 350,000 tālā ne kua fakamole ke fakafoou ai e tau tula i Tamakautoga, Vaiea, Alofi Tokelau, Vaipapahi, mo e ua ki Alofi Toga. Ko e tula vai i Tapeu kua kitia kua leva lahi he fakaaoga, mo e kua lata ke fakafoou. 40 e tau he fakaaoga e tula tuai, ti lahi e problem he tula ia. Lahi e mena ne liki, tuga ni ne fa kitia he tau tagata fa o he kauhala puhala tū. Lahi mahaki e liki ne mena he tula ia, ha kua nākai taute fakamitaki he mogo ne taute fakapā. Loga tau, loga tau ne taute aki, ka e ai ni mitaki. Ko e fuafuaaga ha mautolu he mogo ne vete hifo e mautolu e tula ia, fuafua e mautolu e vai ne mole noa he tau liki, ko e 5,000 taha e tulā, 5,000 lita. Ti fuafua e mautolu fakatupe e nā ia, ko e liga 35,000 tālā he taha e tau ne mole noa, he mole vai ia, he pamu mai mautolu mo e leveki e tula. Ko e tula tuai, 456,000 lita. Ko e ua e tula ia ne lafilafi, ko e 470,000. Ti 20,000 ka ki luga ne kua lafi e mautolu ki ai. Ko e tuku fakalahi ni pē mautolu ke lata mo e tau tagata ne amanaki ke o hake mai ke nonofo i luga i Alofi, i Alofi ki luga i Kaimiti, Fonuakula mena. Ka e nākai la teitei hoko e population ha mautolu ke he mena ne kua lata tonu e tula ki ai. Ko e kakano foki ne fakaaoga e mautolu ua e tula, ka eke kua kiva taha tula, maeke e mautolu ke fakameā taha tula, ka e moui agaia e vai ke he maaga. Ti onoono ki mua foki a mautolu, kua lata tonu e tau faahi tula ne toe he tau maaga kehekehe ke ua e tula, ke hagahaga mitaki a mautolu he mena ne kelea taha tula, fakaaoga taha patu. Tau tula ua foou ai, fuafua ke 60,000 tālā ai ne talaga aki e tau tula ua ai. Ti kehe foki e puhala ne talaga aki, ti ko e nei ne mitaki e kamupani e fai puhala kehe a lautolu ne talaga aki e tula, ai tuga ne taute e mautolu fakamua, ha ko e tau fanau palama ha mautolu fakamua, ai ko e tau fanau talaga tula pauaki. Ke tuga a lautolu nei ne o mai, ko e gahua nei a lautolu ke talaga e tau tula. Ti talaga e lautolu, ti fakatūtū. Ko e mena ia ne mitaki, maama e lautolu e gahua ha lautolu, lagomatai ki ai a mautolu. Fai e lautolu foki e tau tools ke fakaaoga. Ko e tau fakaholoaga nei, ko e taha vala he tau fakatokaaga gahua he lā gahua vai, ke fakahagahaga mitaki e utaaga he vai ke he tau loto kaina he motu, mo e ko e vala fakamua nei ke lata mo e tau tula ne kua kelea lahi. Priority 1 nei kua taute e mautolu, tau ne kelea lahi. Lahi mahaki e vai ne mole, tuga la Vaipapahi mo Tamakautoga. Ko Tamakautoga, ko e 1,000 lita Tamakautoga ne mole he taha e tulā, he tula tuai. Kua nākai liki e mena ne taute e mautolu, ti amanaki a mautolu ke lahi e hila ka save. Ko e onoonoaga ki mua, ko e onoono a mautolu nei ke he tau tula priority 2, ke tau ke moua taha sene ke replace he tolu tau ai ki mua. Kua lahi e fiafia he faahi gahua ha kua maeke ke fakatupe he NZ Aid e matagahua nei, ka e pihia foki mo e tau lagomataiaga ne kua moua mai he tau pulotu mai he kautaha Tasman Tanks. Ko lautolu ia ne kua talaga e tau tula mo e lagomatai foki ke fakatūtū. Ko e amanakiaga ha kua fakafoou e tau tula vai nei, ke leveki mo e puipui e vai he motu, ke tukutuku hifo foki e tau tupe ne kua fakamole ke pamu e vai, ha kua tafe noa mai he falu tau tula ne kua tuai lahi. Nākai la fai hikiaga lahi ia ke he tau gagao tigikī ke he motu. Ko e faahi tapu nei ne kua iloa mai he faahi malolō tino, ko e taha ni e tagata foou ne kua moua e tigikī, mo e kua une hake tuai e mata numela ke 52 e tagata ne kua fakamooli kua moua e tigikī ke he motu. Mailoga foki, nākai ni ko Niue he Pasifika ne kua lauia ke he tau gagao nei ke he magaaho nei, ha kua iloa mai foki, kua hoko atu e tigikī ke he Atu Luga, pihia foki mo e motu ko New Caledonia. Kua pehē mai e faahi malolō tino, ko e tau faahi tapu kūkū e kua mole atu, ko e laulahi ni ke tokotaha po ke tokoua e tagata ne kua hoko atu mo e gagao tigikī, mo e fakatumau ni e tau hatakiaga ha lautolu ke he tau tagata he motu. Kua fai mahina tuai he hoko mai e gagao nei ke he motu, mo e nākai mahino mitaki, po ke iloa he faahi malolō tino, ko e fē e leva to fano kehe e gagao nei mai he motu. Ko e taha mena foki ne kua kitia, ko e tau hikihikiaga he tau matagi mo e lahi e uha kua tō, kua mukamuka lahi ke fanafanau e tau namu mo e uta fano e gagao nei. Ko e gagao tigikī kua talahau he tau pulotu ko e fā e faga kehekehe, ka e nākai la iloa ia ko e faga fēfē ne kua hoko mai ia ke he motu. Ko e magaaho nei ko e lali ni ke tukutuku hifo e tau mata numela he tau namu, ke nākai maeke a lautolu ke uta fano e gagao kelea nei, mo e mailoga nākai la fai vai ne kua maeke foki ni ke puipui e tau tagata mai he tau gagao tigikī. Ko e tau feua kilikiki he tau mamatua fifine hane fai lahi e tau lekua tutupu, mo e tokologa foki kua pehē kua oti e mitaki he tau feua kilikiki ha ko e tau fetoko he falu matakau, mo e nākai o tatai e tau fifiliaga he tau komiti kilikiki. Ko e aho Faiumu kua mole ne tuku motuhia e tā ha Hakupu mo Makefu, ha kua fifili e Makefu nākai hako e tā fifiliaga he matakau ha Hakupu, ti fakakite e Makefu ke tuku motuhia e fetoko ia. Pehē e takitaki he matakau ha Makefu ko Fou Tohovaka, ko e fifiliaga ha lautolu kua taute, ha kua hoko e taha matua taane mai Hakupu ke tanu e tau potu olo, ha kua pelapela ke he uha, ka e nākai fai fakatautonuaga ke he maaga ne tulipolo, ti kua fifili he matakau ha Makefu ke tuku motuhia e tā ha lautolu. Nākai hako e tau mena nei kua taute ai, ha kua nākai fai matutakiaga ke he matakau tulipolo, ti ai fiafia a lautolu ke matutaki, ha kua tuga kua taute lagatau a Hakupu, ha kua kitia e hagahaga kelea he tupuaga he matakau. Ko e tau manako ha lautolu ke tā atu e fifiliaga ke he komiti kilikiki ke fai tauteaga ke lata mo e fakahikuaga he fetoko ha Makefu mo Hakupu. Pehē e manatu he takitaki ha Hakupu ko Lumatiki Alapaki, ai hako e fifiliaga ha Makefu, ai ko e ha mena ne tupu he aho Faiumu, ha kua fano e matua taane mo e tanu e malē, ha kua fai ole atu foki ke he matakau ha Makefu. Taha foki e manatu ha ko e tau matua taane ne fina atu mo e tanu ai e tau potu olo, ko ia foki e taha tagata leveki malē kua fifili he matakau kilikiki lahi he motu ke lagomatai ke he tau malē tā kilikiki, ti fai tonuhia ia ke lagomatai. Ko e laulahi e manatu he talahau e Mrs Alapaki, kua nākai hako e fifiliaga he takitaki ha Makefu, ke nākai talia foki ke o atu ke fakaoti fakamitaki e feua he aho mo e taofi mafola. Ka kua fifili ni ke o kehe mai he malē, mo e nākai fai fakaotiaga. Momoko foki e talahau e Mrs Alapaki ha ko e tau tauteaga ke tanu e malē, ha kua hagahaga kelea ke lata mo e tau tagata kua vivili, neke pakia ha kua momole, mo e pelapela e malē. Manako ai he talahau e Mrs Alapaki, mo e haana matakau ke foaki age e Makefu e ola ia ki a lautolu, ha kua o kehe mai he malē ai fai fakaotiaga mo e fakatutalaaga. Ko e tau lekua nei kua amanaki ke tuku atu e komiti kilikiki ke fai fifiliaga ke he fakaotiaga feua ha Makefu mo Hakupu. Ka ko e tau magaaho kua mole ne gō foki e tau fakaholoaga he tau mamatua fifine, ha kua fifili ai e tau komiti kilikiki he motu ke uka e fā e matakau ne tuku motuhia e tau fetoko kilikiki ha ko e uha. Ko e tau fakaotiaga he tau matakau ne tā ke he aho Faiumu e kua mole atu, tā Alofi mo Mutalau kautū a Alofi, tā Tuapa mo Tamakautoga kautū a Tamakautoga, tā ia Lakepa mo Vaiea kautū a Lakepa, mo e tā Hikutoi mo Liku kautū a Liku. Amanaki ke matutaki e tau fetoko tā kilikiki ke he aho Faiumu he faahi tapu nei. Fakakatoatoa mai hinei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke liu ke feleveia pehē nei ke he afiafi aho Tuloto. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu a tautolu ke feleveia.